Ынчангаш чүгле тывалажып чоруңар, тывалажыңар ам, тывалар деп ындыг чүве база кылып тура бербейн. Ындыг шаандагы ном база кылып турган мен. Ам ону ында үндүрер улустар бар чүве, бо башкылар бижи бээр-дир, институттуң, чүү дээрил, чогум институттуң директору меңээ аазаан чүве, бо чамдык чүүлдерин олар ап алган. Ынчангаш тыва дыл дугайында ном база, мээң ном база үнүп кээр деп бодап мен. Ынчангаш ол бичии улустарны, мен бодаарымга, дылга-ла өөредир, дылын-на кагбас болза, мынчаар бодаар күзелим бо-ла, оон өске чүвем чок болду. Өскези ажырбас, чаа, эртен-даа чүве чечир-дир. А дыл кончуг берге, камнаар чоор, камнаар чоор дылды, дылды камнавас болза, бистер дөмей чок болур бис. А чамдык ол, мен ам доо дуу Крайний Север, Верхоянск ынаар чоруп турумда, ол Верхоянск ынаар кончуг ол, ында якуттар ам шупту ам класстың журналдарын көрүптерге, чаңгыс-даа якут аттыг кижи чок. А бистиң бо тываларывыс база ындыг, тыва аттыг улустар барык чок болган. А тыва ады чок болган, ады база чок болган, чурту чок болган, ам ынчаар боор. Ынчангаш мен бичии улустан бодаар чүвем ол. Шуут ол ат соондан эгелээш, дылы болдур ийин. Бис бодаар болза, кижи адын бодаар-ла болгай. Ады дээрге тыва. Ол колхоз кайран чорумда-ла ам башкы уруум төрүттүнерге, ынчан аңаа ам ойнаарак-кайнаарак, кымдык ажылдайга ам чогаадып берип турган дег, ам анаа чогаадып эвес, ойнаарак берип каарым ол. Ооң соонда ол ойнаарак, оон бир шүлүк бижип алдырган чүве. Чедиге уруум төрүттүнерге, ол 1953 чылда ону хак ойнаарак садааш көөрүмге, ында эң дымгы туралаарды көөрүмге, ындыг резина самолёт берип каан. Ооң соонда «Самолёдум, оой» деп ынчаандардан ол уруумну көгүдүп орар чүве ийин. Көгүдүп ора, ынчан бижип-бижип алган соонда, ооң соонда мынча олурумда бир хүн мээң бажыңымга мээң ам чаңгысклассчым, чажыдым Каң-оол Баазаң-оол башкы бо кирип келген. Ооң соонда ону көрүп-көрүп олурза, бо чүве дораан-на ыры бооп олур-дур, таптыг эдиптер, ындыг мен. Ам ол берип каан самолёдундан «Авам-ачам меңээ садып берген, ой, аажок чараш ойнаар самолёдум, ой» деп. Анаа чор ол чүве, ооң соонда ол кижи ыры кылып каан. Ол дээрге 1953 чыл-дыр.